Alliniaqtualuk and Hulitayualuk. Kaujjajuq says, "Easy now, dogs." ᐅᓯᖓᕈᐊᓗᒻ. ᐊᕐᓇᒥᑦ ᓇᑦᓯᒥᑦ ᐱᓚᒃᑐᒥᑦ. In my head, it's like a real movie. I don't know which way you're. ᑲᐅᔾᔭᔫᑉ ᐅᓂᒃᑳᑐᐊᖓ ᓱᓕᔪᙳᐊᓕᐊᕕᓂᖅ ᓄᐃᑕᕈᑦᓴᒫᖅ ᓄᓇᓕᓕᒫᓂ 2012 2013-ᒥᓪᓗ.